Naka anui gu anthem song tew ra. Zeme Student Union hekakum! Zeme Student Union hekakum! Zeme Student Union hekakum! Leine keteu keneu du ga de chuna ge, pie pai chak ra hangge pie ngau lu dem sui sang de lei. Zai namai ge, i ne chief guest se rap du mak ka, leus du anui gu chief guest peu ze, wangchang lak ti pe zene ya, ta kelei tew ze sak pai kau de lei. Zai ya mak ti se rau ga, pe ge, nangnui nthara pe leine ge, nangnui pi mai ze pe nthara da, nangnui mai nthara da, zai keteu keneu be ga ze, haimna, i mi ne nthara hangge, pe nui pe pi wang ne, haimna pe ge hingna mai de lei. Tura kelum dei. Kage, raji gene, ine le kai de lei. Hello, ring. Yes, good, good. Wow, hui! PCC 16, Newborn 18. 16, 18. PCC 17, Newborn 18. 17, 18. Newborn 19. Pakai, pakai, nteng. Zi zai nang kang apau. Hekakum student union gu ge ngkau tapung ze pua ze bam kau mei keseube railangbe introduce pei ra hangge nang chu kiam mai de lei. Suida press talk nang ne mai anui nam nam ge ta chang ne bam lu su, reu lu su nang ne aigum me, mak ta lei ni ge promote tew ra hangge nang lung ge ning ge ta tew be ne railangbe ge press talk gu dum suibe ketua pei de lei. Zai i zene, i heu lung da, ndai mda, la i kaukum peu da, i du chuna i se ze, tumang ge service tewbe zeng ne bam di da. La i ze, tewchi du, tewchi mak du, le su du public ne student union me ne, kanchabe luigum ze, chuna i kumchum advisor pungai ze, term kechum advisor pungai ze bam de lei. Tane mai, mak ta lei ni ge, na riame, kanangme deu ge, tewchi me le su du, seu ze, nga ze, mi hut bam de ria, tew ze bam de lei. Okay, misui da. Nang ne introduce tew ai zane, kakum ze nang nglai kai sa tewbe da mai bip zing a. Sida ze namai wang aibe ge nang advantage, apau tournament kam association wang aibe ge nang hangge pe ge pelap ngaube, name ze ngau ai lu ze nang ngau pat be la mei ga lo. Misongga lamui lei, sau sa kam la ke lei. Kane le su i ne a da gu lu tau sing aibe ze, namai kanthabe gu du, nzinai danai, anui tatibe rehei ge, kanthabe su ne du, peluibe, discipline ne kanthabe, kanthabe hezaibe ramme, tesibe ramme, zai judges tew ze bamme, chuna line referee department me ramme, penui tâtewbe ngau lu ze, mesui kasangbe, anui henam ge, namai kakumme, lesiname bam lei su du, kechî kening ching kantuabe, mâ keta lei ni ge helit la lei, sebe mi dage, zai tewchu la lei, sebe mi dage pat ge mesuibe pat de lei. Zai chichu mak ze anui social gathering get together bam gu du, nam ramme, mi gu talent performance tewbe ram gu du, misongga ze pezat hangge, girabe ge tâtewbe ramme, zai chige mimi ge samsa ze bamme, penui kaningbe, share tew ze bambe du, pethâu dibe ramme, misongga tewbe ze ngau lube ziegene du, misui sang de lei zai, anui kakumbe du, kechibe kaningchingbe, heranga bam leu su du, mâ ke talent ge ’nji nai da national, kaningchingbe gu du, mâ kane tâtewbe lei nu du, ’nramme chu anui du, guan sa ze la dei sebe, a dage ngau patbe misongga bam lei. Zai nang advisor tewbe ze, namai gu trainer runne mak ta he. Trainer kena kechum tat tei cheu da, dega nang de senior hangkat da, chibe ziegene, kaduibe gene, anui kakum pungchube zai ne, ’ndaigum ria anui pung ai de ra mei de lam sam bai de shortcut ne brief gene rang ai ra lu nei lei. Kakum pungbe sebe ze, chuna anui banner ne 15 sport annual session kam, annual session kaseu da. Chida paknap sa da leu su, kakum sport pung hang dibe ze, namai anui chibe ge, kangnam ge anui 10 decade gu ge ze 1980 roi da, zai, chi ze 10 decade gu 80 da. Dadege leu su du namai anui jubilee lu ra hangge anui suage bambe ziegene, chipau gu singbe ze, pe gu sobot ze, chuna anui peu ra hangge meeting member teleu ai lamui lei. Leu su du, ba tingkum za rengeu chang ra hangge anui suage nachut ze bambe. Anui kechîngme mui gene saseube ziegene, ’ndaibe ting singme keseube ze, anui chî ’nchi makbe ziegene, anui gu motto ge 1977 lamui, zai ne decade ge ze chambibe hat bambe ziegene, chuna ring ze bam lei la da formerme, pau ziegene, anui chipau hangge, memi me ra hangge, committee member anui lingai lamui lei. Dezaine anui, pe gu actual za anui chiu lei sebe ze, anui lei gu ze, tâtew lei ze, ningai bam lei. Okay, misui da, kaduibe gene nang ne, ’ndaigum ze, anui kakumme pungchu mei, zai ’ngka ’ndaigum tak tew tat la mei seube, rang ai beibe ziegene. Chidaze, i ne ra du sam ra lei seube chi du, tingduibe ziegene, zaine, meram ram chu lei ze champriu, i ze kusin kacham cham kedaibe zie, aigene sawai ra da pei ze, nang gu advisor kang gene, pei ze nang gu unionme, peranchi bibi ze success tewbe union chang ra hangge, success tewbe unit chang ra pei ra ding lam ma de tu keu dei. Misui da, kum da, press talk. Railangme ge, misui da, nui rapeu Tingwang du tuâ de lei, hebe ze rang ai lamui. Lamanan mai, 15 annual session cum sport meet bambe ge, tewchi mak leu su du, camera pi lu nui. Camera pi lu. Tewchi mak leu su du, cheu ze founder, president, kakum student union gu pungchu kedaibe gu chang ze bambe ziegene penui ne presiding officer hangge kelang ai beibe luigum ze, namai aige wangchang ai de lei, wangchang ai lube luigum ze, i ne chuna tâtew ze bambe ze, i Zeliangrong ge du member pung lamui zaine runne mak ze, kakum Zeliangrong body gu ge advisor tew ze lamui, zai hena i ne tew ze bambe Zeme Council North East India ge customary law gu secretary tew ze lamui lei. Pau luigum ze penui ne agua ze tew ze mai, president hangge kelang ai ra hangge presiding officer hangge kai bei ze i wangchang de lei. Wangchang lu ze pie belo ge misuibe, anui pungchube gene chu ze namai riâ changbe ga, hename ramme dage, sport ge bei zai, techi ningching lam ge bei zai ne du, misongga ze ’ntuapat be ngau lu ze misui kesang de lei, cheu ze misuibe sam rang ai lei. Okay, nang namai wangbe ze presiding officer tew ze wang da. Chidaga namai wang ai ge presiding officer tew ze wang aibe ge, chipau ’ndeu ge nang ’ngkau ka'ntuabe ngau pat lau. I presiding officer tew ze wang aibe lo ge, na, hename ram dage kaningchingbe plan ne pat tibe ziegene, tew rabe pese ta ram du ngau ai dadege eu lei, aigum ze tew a kau de lei kacheube ze hename ramme mi chu advice teibe ngau lu hename ram du misui kesang lei, ketuabe rang ai lei. Okay, zaine nang tat tibe ge football zaine ai tournament hanggene wangwang da tournament nun ntha bam kau mei dege nang ri ting ge he. Chuna ting mak pe nang rang dau ting. Nang ntha kau mei, ntha mak kau mei be. Cheine anui ke bis tew zam sa rang ai lau. I rang dau ting a, ra nang gia bei ze, mipum ge teneu kareube du ga ze, 1982 gene ntha chu ze, 2013 kechangbe i ntha changpeu de lei, hename raibe peu chu ngua lu ze, A team tew ze, kaukum, punggua keluage, main player tew ze ntha ze bam kau de lei, hebe ze, haimna chi a rang ai lei. Okay, misui da, chun kakum bang ge nsi ze pa tew tew lu ze, ngka central level tew ze bampeu da, da ze railangbe ge, i ne sa team a ze nang karunne nang chu introduce tew ra, nang kau tâtew ku mei, nang kau pung ze pua ze bam kau mei, kaseube railangbe ge introduce tew ra nga lu nei lei. A zi zene, Pungdaime da, i ne na kata pung ze bam ne, Zeme Student Union Assam gu, i ne General Secretary pung ze bam ne. Na kakum gu du former secretary zane, na ka, i ne ze ze, a kakum bang du i, kakum unit ge officer chang ze bam ne, advisory board me ze du i du nga ze tâtew te bam ne. Okay, misui da nang kakum peu lei, be zu chi da nang kakum ge lei former president le seu su du. I si ze bam chu views tew ze bam me, nang ze chau ram kau mei, chau gu unit kau mei, si mak si be ze chi rang a lu nei da. I zena ram sing zena pe se ram da, zene, i zena, a gu unit zena i kakum gu unit ke, a gu enrollment na lai ka se da, hem na Okay, da. Mi si da. Nang, tairua bam peu da, nang ze kakum peu leu si du, harua ga tairua ze bam be ziegene unit ram me nang kia rua bam da he. Si da de ga, nang kia wai me ga kakum me, zan dai gum ze, meram chu comparison ge kakum me, ntua mei ntong mei kakum me, meram chu chang lak la rei lei ka, seube la mei be nang share tew lu nei lei. Ai ze kakum unit ge, i ne tingte ne, ze ze penui gu tingkum kereu si be ne, penui gu activities report ram me ze ne, penui gu activities ram me nui ngau te bam da. Headquarter Zeme Student Union Assam lam tew ze, namai kakum unit ze du, unit ro ge active unit kate lei ka ze be i ngau pe lei. Zene, penui gu annual activities report ram me ze ne, ma ta lei ne gu report ge, anui headquarter ge, Zeme Student Union Assam gu session ge, penui hang ne ge, penui gu report tu i be tingkum sang ne ngau ze bam lei. Ane, pakna be tew ze anui unit me active me du unit song a la mu lei na ka Guwahati ge unit, Zeme Student Union Guwahati unit tu active chang ne la lei. Ze Guwahati unit tu anui unit ro active pe kate ne, zai. Keda da be active ram du, keda da be unit ram du active ku ram du bam dau de lei lei du i ne ngau pat de ge na ka, ka ku na active ram. Okay. Chuna, nang gu tenure de loi wang gu da he. Tenure loi wang gu da de ga, nang tenure loi wang ra ni ngai de ge, nang de pram pa zang ga ngguai ne be ngguai lak ti lo. Le ko lam tew ze namai, i ra nang ya be ze, Zeme Student Union Assam ui ne tingkum kechom ze tingkum medai ra ingguang ai de lei. Ane namai anui gu election conduct tew ram de ne, anui so ga tharik re de ten ge anui election conduct tew gu lei. Ane namai a gu unit de ne, chung support tew be ze ne, meram gu support gene i namai Zeme Student Union Assam gu same post ge i nomination file tew dai gu lei. Na zai i nomination file tew ra hangge tak dai lu lang me lei. Okay, mi si da. Da ze, nang gu, nang chu neu ra sam ra lei, su chu neu ti da, hem na chu neu ra ning ziegene, alam pi ne du, candidate chang ze bam ra me namai upcoming he election ge, pei ze best wishes pe ra zai nang du, nang pam tew zai nang chu contest tew ram chu du nang lam pi ne best wishes pe ra lu nei lei. Lei, mi si lei namai, a gu same post, GS post ke zai, president post ke namai, Zeme Student Union gu election lo me ge, candidate tew ra me nomination file tew ra me ready ze bam ne lam lei. Chim da du, hem na zai ne alam tew ze best wishes tew lei. Nda da keda ze pei ze penui gu, penui ne kaning me ze ne, anui kelang ai lu ze, zimlam ne kelang ai be ze, ra ne kelang ai lei, chi lu ze kelang pat pe mai zu pram pe ze, hangge sap kai ko chang kam ze bam ra pe ra nang na ma ne. Okay, by chance gene nang pat pe ne du pei ze, nang du nang ram hang, zai ne nang zan bang ge nglai kai ze tew ra, aipau video lui be ze prim ba bam la lei be chi lu ze nang du, ta tew ra, aipau gene nang sa sing kai be ziegene, nang du nang chu by chance select tew ra ze, election gene nang zui pa zai ne du, hazime hangge, nang ta ibe tew pe chang ra hangge, alam pi ne request tew zai ne, abuse tew ze bam lei ne du, suagne nang du liai, zai nang tew gu lei ze pa kai dip sai su nang ta tew ze success tew lu pe chang sing ra hangge, pei ze ra nang na mai ra, zai ne pei success chu chang ra de, thank you so much. Lo kere mengeu kakum sport meet, anui sport meet kam anui section ge pa ne, anui gu chief guest chang ai ze bam pe de lei, si da ze, i ne rang tie bam ta ze nang karu ne nang chu introduce, nang zi zai ne, nang kau ramme mei, nang kau ta tew pung ze pau ze bam kau be se be rang ra lu nei lei. Zi din ne, Rihilung Bandai me, i pau kulom gu Namring ram gu ma thei da, zai namai ge, aya, Student Union bau ne, tep ze, anui gu chief guest pe wang chang la be ze, chu chief guest pe lo be ze, mai tournament ge chief guest pe de lei. Sui de lei. Okay, namai ne chief guest tew be ra lang mei ne ge pau kakum hangge chief guest tat ti gu tew be mam lo. Namai gene i tew rai lang de lei, pe su song kai ye gum be tew mak re de lei. Okay, mi si da. Zai ne namai tournament wang ai be ge, anai ram, Namring ram da he nang. Namring ram gu zibi da soi. Da ga anai ram hangge pau tournament bam mai gene, kantua be pat ku mei dege, kau ning a nang nung se ge. Namai gu tournament anui lok re mengeu gu. Mai 15 session cum sport meet ai aram Namring ram ge. Anui kakum bau ne, ze, lerau zan sa ze kai be lu gum ze. Namai tournament wang ne, aram me, pela ne, ntua pat de lei, be, i ne ning tau de lei. Pelam ze ne, aige hala ku ram me, special invite team ram me, ya, Mahur zone gene, zai, Nanglo zone gene, du wang, zai ge, anui kakum bau sa ta ze, aige office bearer me, anui so keching ram me, dai ke ze, ate ta team former president, secretary zai, aige anui gu advisory board me wang ai be ziegene, namai tournament ge, aram Namring ram me pela ne pau tournament ka lu ne to, to chu de lei, be num te de lei, pau ram mak za anui gu former president, secretary me zai, sa chu gu me leader se ze wang ram ne sam ki be, anui gu session hi ge meeting, social ring ram ge, sam ki be nia sap ke invite team ram ne, talei ne, anui seu chang mak, pe chi chang mak, bak nui ne i rabe, lesi lam ge du, sport lam ge du, talei ne kacheu ra kai be ne, ram nam reng ram ma namai lut ge, heka so ne ibi ibi ze lunghang lei, lei be ze i ne num tew de lei. Zai pau ram ma ze ka ge nangnui social media ma wang ze pau tournament ge, nangnui ne talei ne, kacheu ze, mama ram lei kap ze, aya, media ge karang tew be ne sui sang de lei. Okay, mesi da, i du namai run na pau tournament ge wang ai be du mak ka, wang ai bam ge, nai ramme gu hospitality, nai ramme sang ma zang gua chibe, zai ma tinggeu chibe, i du ngau pat de lei, chibe ziegene, wang dai du nai ram du kai dai du, kai dai bam lei si da ze, nangnui pi nsang ne ge, heka kum chu hung me, nang gu leadership nai, nang ne zibi tew ze bam kang ge du wang dai lei lei si da ze, ka kum me ne, cha ze gui ze, nai ram ge tournament ne, leu ru ze tuai dai mai ne, leu ru accept tew ra lu nei lei, tew da, tew du tew dai lei, se ba, nang ne tew ra ning na, apau, haimna so sai lo. Ele, running a bei ne, anui, pau kelum lei ze, namai, ngau bi ne ngau i sang la da, a ze, rang ge bei ze, pachang kena lei ze, ka kum bau ne, cha ze, ram ge kai dai lei bei na, anui lei, ka tew bi lu lak lei, ra lo, anui, lu dai lei, tew bi ze, nangnui so ge rang ai de lei. Okay, mesi sang da pei ze, nai ram ge nang ne, chuna zibi tew ze bam gene, nang gu leadership kang gene pei ze, nai ram ge ma kei be, tew lu be kelua chang ze bam ra, success tew lu be nam chang ze bam ra, pei running na me to ke de. Me sui de. To lu nang lei. Blog le te ba so itu bi. Aige, anui kinam bau ne namai final hang chang lu be ze. Namai ze rai rang, rai lang ba ra namai da gu study ta kena nang kiang a team pe form tew lu chang ne Unique Boys, PCC Unique Boys ka seube ze. Chi da ga nang lung ga dai um ka ning lei. Seube ze rang ra, rai lang ba nang ji rang rai lo. A zi ne ning da lung me da, anui, Kokum PCC Unique Boys da anui de. I de captain da, namai anui final hang chang lei ba ne, hagui du hagui ma lei, nu ma lei. Lei du nangnui gu support zai anui gu player me gu support gene anui haka final hang chang da. Haimna chu du misui da, player me chu du, zai kelua me kaching ram chu du misui sang de lei. Okay, nangnui chu support tew ta ze bam bei, ziegene final hang chang ti sai da final ge, nangnui lai kai zan thai ra, zai na final ge nang dui ra nu me nu mak lo. Anui lai kai ze dui sing ra hang ga tew tew lei. Na kare chang ga nang, being a captain, goal dai ke kai ni ya na. Goal pi bang na dai ke chu ze. Goal dai ke kai mi a ista de. Seven. Seven goal, eh? Nang ni match da ken tha to lo. Match hamai kachum na. Na mai bang pa, first gena chu ze, rai gena chu ze. First gena match medai. Match medai, okay. Nang ta bu do i pe de ga ngau i ka sang da pe ze, nang ka ta ba nang go career ze. Nang go captaincy gena mai du ngau da he. Final wang me wang ma ko mi sima final du wang ra du hope te le. A se lo chu nang nui lei di ba chi da. Ka dige nangnui final gan dai gum rian tau me chi ma, seu lei nang gu team support ngka run ne lei mak he, ba hem na lei kam la. Zai na penui lei tha la, penui lei lei da he. Seu da ga hem na chu alam pi tew ze, best wishes pe da pe ze final di wang sing ra, zai na team pe ni me lei ne ze nang gu captainship guna di wang ra, hangge nang ne ngai kai ze he, penui chu lei encourage tew wang dai gum tha ra mei, dai gum tha zai na iu mei seube nang ka te lo noi. Okay, all the very best. Tha mi tha noi. Namai gu gai ze. Entry tew pe da nang, nang ne entry tew kang gene pau. Final hang chang di be ga nang nung lung sui ge. Nang sui me sui sia lo. Sui ge sang de lei. Okay, ine nang ka gui bam ze na ma zang me success tew ra na mai de lei. Okay, nang zi. A zi rang ra, i ze ra saming dai pe da. Okay. Mi sui sang da entry tew run bak ze na mai, nang ne player si mang ga financially du, physically du, mentally du, nang ne plan na ngai da, i ngau da. Tew sak ra du, kala ngai di be ze. Nang gu support pe be ze gana namai, penui final hang ngau be. I du nda ne du, hope tew tew ble ko, zang ka team hang chang leu lei se be he. Chige nang ne support pe ndo be, be ze gana pe ze nang pe re du ra nang namai ra de lei. Sui sang de. Okay da. PCC! PCC! Dai, dai, balam, dai. Kongbe nei me, nam ning rau. Nei me sei. Nei ma kum du i kan teu tu le. Pachang ya pe da. Runner team ne, P Songkai Unique Boys. In the 2025 Hakakum Sport Meet, football runner-up, PCC Unique Boys. Hebat! Roi! Roi! 15 ZSUH Annual Sport Meet 25 gu football champion. Niubang tin bau ne kahube, bau lube ze de tuan di de lei, zaine peize, nangnui ntha hang bedu, nangnui pum ge, kareu tenei bedu tew mak, nangnui pum sak du i, zaine kelo puina me du nangnui du support tew ze pau perei du, ntha tat ze, nangnui pum hangge mâ du kesiau tew mak ze pei dui ta bam ma de lei. 15 ZSU Hakakum Annual Sport Meet 25 football, Niubang Team Championship, hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! Tilang baba, PCC P Songkai. Mai rum mak ze chunai na nai nung pom chai ra tew nei mak ze. Ai sunu du kedibe du yang bam ra. Ra jing nai nai nung nui ze ba lai da. 2025 Hakakum Sport Meet, football champion, Hebat! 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 Woo! Tei me P Songkai. Tei me Gumiere. Saido, saido. Lower Baradon Harengi Club Women Volleyball Champion, Hebat! Saido, saido, saido. Saido. 15 Zeme Student Union Hakakum Annual Sport Meet 2025 Volleyball Championship, Namrengram. Hip hip hurray! Hip hip hurray! Hip hip hurray! Hip hip hurray! Kam lang leu da, suna na lang bihi ge anui terna mak kake achu kechei ne leu su Board of Thengang rang ai blui gum ze, i kechei ne bihi te da, a ze ana mai season ge, misongga ze, mi ge du penui ka pei ai zai, pe si pei pe ze ta tei ni blei ni ge, pei ze anui Hakakum Union lam bi pi ne, mi ama du pei rui ra be du ga da, sidu pei ze anui tei Tingwang ne, penui peireige, penui ta hang ra gu future ge pei bedoi ze ta hang ra, hang mi ge peireige du, hingnam mai lau ze anui Hakakum Student Union ne, lam tei ze anui ge tau sam pei de lei. Di zene, di ga lung gai me da, ram kelo zene, Namrengram da, ana i pung chu raibe, Hakakum student ma hangge, pung chu raibe, mi teu chim ne sidu Lungriame ne, unit me ne rang lui gum ze. Nang du, Women Sports Secretary tew lau rui ze, 2010 ne pung chu ze, term kena me pung ai da. Chang dege 2018 kum ge nang du nglai kai ze, Women Sports Secretary pung ting du nang chu du ngau i lei be ze. I pung chi mi leu sidu. Chuane, session gene kelang gai mak ze, Executive meeting gene session bam mak suage kelang ai bei ze bala don gene i pung chu ze session bala don du pung ai bam ai da, ene pung chum term pung ai da, pung ki ge alai kai ze i teu da, ene newly, mai anui ma chi ble ga da le du, Hakakum Student Union bau ne, ncha ze, nang du, tati gum, tati bi ge nang ram kelei ge, di gum ge nang chang la be ziegene, anui gu president peu kum hang chang la be ziegene nang ne, kum ka kum na le sung si ai lau be ziegene, i alai kai ze, Hakakum hang ge, i chang be, ya chang be, a hut kene i du, tateu lei zene, a gu unit me leine, Hakakum leine, haimena ke ka chu cooperate bam kelei be, lam pine pichie. Okay, da ze nang gu presidency pine, nang chu members me zai ne union me ne ncha ze kai gum ze, kai blai chai sui ze, nang du nglai kai ze, i ne nang ge ngnung sing ne tâtew ra hangge alam pin du lu nei zaine, nang tew tew leibe gui lei, sida ze nang gu leadership kang gene, maibe tewpat ra hangge gui lei zaine, pe success tew lube kau, success tew lube unit chang ra hangge, hegui la le ne misui de to keu lei. Bam kam session bambe gu hepie pai, chief guest ne chak chu aibe gene, chu ze pe kang gene, anui ntha mi ntha lu ze namai luai dibe luigum ze, aipau hepie pai ze i ne chak keu wai de lei. Peize aipau hepie pai ze kedeirei ga mak tâne ge, heka kum ne chu nguatat ze, office bearer leader ketewme zai studentme leine, aipau unit lung ge, unit kereu ze kechum namai wangchang dibe, progress tew ta bamme ze pei kedeirei ring tâne ge, i tat ze, pung ze, sa tat ze, ntua tat ze pei bam lau, zeube ze, haimena suage rang bai de lei, aipau hepie pai ze chuna i li keu wai de lei.